Thaum ub nws muaj ib tug tub ntsuag txom txom nyem kawg, tsis muaj leej twg hlub nws li. Nws niaj hnub mus quaj nram pas dej. Muaj ib hnub ua cas txawm muaj zaj laug tus ntxhais nkauj ntxawm hu ua Niam Nkauj Zuag Paj tawm tuaj cuag nws. Tub ntsuag tsis paub yuav khiav los yuav nyob nrog nws hais lus. Niam Nkauj Zuag Paj mas zoo zoo nkauj cuag li nkauj zaj, thiab tub ntsuag los twb tsis muaj tug twg nrog nws hais lus. Ces tub ntsuag thiaj li txiav txim siab nyob saib Niam Nkauj Zuag Paj yuav hais li cas rau nws. Niam Nkauj Zuag Paj txawm hais li no rau Txiv Nraug Ntsuag: Txiv Nraug Ntsuag, ua cas koj yuav tu siab ua luaj? Txiv Nraug Ntsuag txawm teb Niam Nkauj Zuag Paj li no: Tsis muaj tug twg hlub kuv li, kuv thiaj li kho siab li no los mas Niam Nkauj Zuag Paj. Niam Nkauj Zuag Paj thiaj teb hais tias: Kuv txiv zaj laug tso kuv los yuav koj lawm os Txiv Nraug Ntsuag, saib koj puas kam yuav kuv. Yog koj kam no ces kuv mam los hlub koj os. Nraug Ntsuag txaj txaj muag, txav twj ywm hais tias: Ua cas ib tug ntxhais zoo nkauj li koj lam los hais li ko rau kuv? Kuv twb tsis zoo nraug thiab kuv txom nyem ua luaj, kuv yog nyuag tub ntsuag tu qab tu twm xwb. Txiv Nraug Ntsuag cia li xav xav, ces txawm teb rov qab rau Niam Nkauj Zuag Paj: Ob, nej saib tsis taus peb, nej lam hais kom peb zoo siab xwb. Niam Nkauj Zuag Paj luag luag ntxhi rov hais dua: Ob, kuv tsis dag koj, kuv hais tiag hos. Koj muaj siab tiag ces kuv los yuav koj es koj thiaj li muaj tus ntxiv tus ntxuav koj, tus ua koj noj ua koj haus los mas Txiv Nraug Ntsuag. Txiv Nraug Ntsuag zoo zoo siab, nws thiaj li teb hais tias: Ob, Niam Nkauj Zuag Paj, yog koj hais li ko no ces kuv mam li yuav koj los ua kuv poj niam los mas. Niam Nkauj Zuag Paj los ua Nraug Ntsuag poj niam tau peb lub xyoo, yug tau ib tug me tub. Nkawd sib hlub sib hlub mus txog hnub uas muaj Niam Nkauj Kub Kaws ceg hlab ceg ca tuaj pom nkawd. Niam Nkauj Kub Kaws pom Niam Nkauj Zuag Paj lub neej zoo zoo ces nws khib khib kawg, nws txawm xav tuaj ntxias Txiv Nraug Ntsuag lawm. Ib hnub Txiv Nraug Ntsuag txawm mus ntsib Niam Nkauj Kub Kaws tom hav dej. Niam Nkauj Kub Kaws hais li no rau Txiv Nraug Ntsuag: Ab, kuv me txiv leej tub, koj niam zoo nraug ua luaj, ua cas koj mus yuav tau niag Niam Nkauj Zuag Paj haus ntshav yaj xwb? Kuv li mas Niam Nkauj Kub Kaws no, ib hmos xwb kuv ib ua tau yim cuaj kaum lub kub kawm. Koj txhob yuav Niam Nkauj Zuag Paj, koj los yuav kuv es koj thiaj li muaj nyiaj muaj kub. Ces txhua hmo Niam Nkauj Kub Kaws tuaj muab ntshav pleev Niam Nkauj Zuag Paj qhov chaw pw. Thaum Txiv Nraug Ntsuag ris los txog, ua cas pom ntshav lo liab ploog Niam Nkauj Zuag Paj qhov chaw pw tiag. Txiv Nraug Ntsuag cem cem Niam Nkauj Zuag Paj, liam hais tias nws haus ntshav yaj. Txiv Nraug Ntsuag twb tsis pab Niam Nkauj Zuag Paj li, nws niaj hnub mus nrog Niam Nkauj Kub Kaws nyob lawm xwb. Niam Nkauj Zuag Paj tu tu siab ces nws thiaj li txiav txim siab rov qab mus nrog nws niam thiab nws txiv nyob. Ua ntej Niam Nkauj Zuag Paj mus, nws hais li no rau Txiv Nraug Ntsuag: Txiv Nraug Ntsuag, Txiv Nraug Ntsuag, kuv mus lawm na, kuv coj wb tug me tub nrog kuv mus, koj nyob es Niam Nkauj Kub Kaws mam li hlub koj mog. Niam Nkauj Zuag Paj mus lawm ces Txiv Nraug Ntsuag mam li pom hais tias Niam Nkauj Kub Kaws ceg hlab ceg ca xwb, nws twb tsis sawv los ua ib pluag mov noj li. Niaj hnub cia Txiv Nraug Ntsuag ua mov noj thiab tu vaj tu tsev xwb. Txiv Nraug Ntsuag mas rov nco txog Niam Nkauj Zuag Paj, nws niaj hnub mus quaj tom lub pas zaj. Quaj quaj ces muaj ib hnub muaj ib tug qav hnov nws. Niag qav ntawd thiaj hais rau Txiv Nraug Ntsuag hais tias: Koj txhob quaj quaj mog Txiv Nraug Ntsuag, kuv mam li nqus tag nrho cov dej no, koj thiaj li pom Niam Nkauj Zuag Paj dua ib zaug. Tab sis koj txhob luag na, yog koj luag no ces kuv lub plab yuav tawg thiab cov dej yuav rov puv lub pas zaj. Qav tseem nqus nqus cov dej tag kiag ua cas pom dheev Niam Nkauj Zuag Paj. Txiv Nraug Ntsuag zoo zoo siab, luag luag ua rau qav plab tawg kiag lawm lauj. Dej rov nyab tag pas zaj, Txiv Nraug Ntsuag rov quaj quaj dua, thov thov qav kom qav nqus cov dej. Qav plab tawg ces qav ntshai, qav thiaj li tsis kam nqus lawm. Txiv Nraug Ntsuag thov thov qav ces qav xav xav thiab pom hais tias Txiv Nraug Ntsuag quaj quaj tag zog, nws rov lees hais tias nws mam li rov nqus cov dej. Muab plab xaws tag ces qav rov nqus cov dej. Zaum no Txiv Nraug Ntsuag tsis luag lawm, pom dheev Niam Nkauj Zuag Paj quaj quaj. Niam Nkauj Zuag Paj txawm hais li no: Txiv Nraug Ntsuag, koj tsis mloog kuv hais ces zaum no wb yuav sib ncaim mus ib txhis. Kuv txiv lawv twb muab kuv rau huab tais qaum ntuj tus tub lawm. Thaum lub hli xiab 13 hnub saum no ces kuv yuav mus yuav txiv nyob qaum ntuj nawb. Yog koj xav tau kuv no ces koj yuav tsum npaj kom tau 13 thoob dej puv puv. Hmo ntawd mas thaum kuv los mas koj yuav tsum ntaus kom kuv poob nawb. Yog koj ntaus tsis tau kuv poob ces wb yuav tsis sib pom mus ib zaug ntxiv lawm os. Txiv Nraug Ntsuag quaj quaj rov los txog tsev ces nws mus npaj tau 13 lub thoob dej puv puv. Hmo 13 ces lub hli nra iab, Txiv Nraug Ntsuag zov zov txog ib tag hmo, ua cas pom dheev Niam Nkauj Zuag Paj ya loo los. Txiv Nraug Ntsuag txawm mus ntaus ntaus hauv cov thoob dej, ua cas tsis pom dab tsi poob los li. Niam Nkauj Zuag Paj qw rau Txiv Nraug Ntsuag hais tias, ntaus saum ntuj mas Txiv Nraug Ntsuag, txhob ntaus hauv thoob dej. Txiv Nraug Ntsuag mam cev tes mus ntaus kiag saum ntuj no, ua cas Niam Nkauj Zuag Paj ya dhau kiag lawm tiag. Nkawd tus me tub poob thav los xwb. Txiv Nraug Ntsuag quaj quaj xwb ces cia li ua ib siab coj nws tus me tub rov los tsev. Zaj dab neeg no, Nraug Ntsuag thiab Niam Nkauj Zuag Paj hais txog ua neej nyob. Tej zaum yus twb tau qhov zoo tshaj los yus twb tsis paub nqis rau, ces yus tseem ua yuam kev thiab plam tus zoo tshaj, tsis txhob mus ntshaw luag leej lwm tus, tsam lwm hnub yus lub neej tseem phem tshaj li Txiv Nraug Ntsuag lub.